Se stè boni tuti in siensio, putei e putee, me s-ciaro a vose e ve conto un poco de a me storia. Questa a xe a me fameja. Stemo qua a Bassan da tanto tenpo, da tante generasion. Mi qua no me vedì, parché so ne a cuna. Qua invese so te i brasi de a me mare. Me ricordo quando a domenega andavimo a mesa col vestito beo, che no se podeva sporcar. Ah, me nona, quante bee storie saveva racontar. Questo xe el giorno pi beo de a me vita. Go incontrà a me sposa, un angeo de dona. E questo xe el pare de quel furbeto che sta in prima fia. Vero, Davide, che xe papà? E questa me vecia casa, i atrezi che usavo par lavorar a tera. Mi che semeno, che do da magnar ae oche e arne, qua fasevo el fio a false co a pria. A volte a batevo col marteo par indrisarla. Che fadighe, putei, altro che i giorni d'oncò. Noaltri veci sentimo ancor l'odor del fen che me gonfia el peto, soio a riveder e foto. E a me sposa, quanto brava xera a lavar, no gaveva mia lavatrice d'oncò. Sto qua xe me fradeo, Toni Forner. Questo xe el Bepi, conosuo da tuti come Bepi el Caeger. E Piero, che bravo barbiero. Ah, putei, quanto me piaseva moldere a vaca. Ah, me vien da criar. E foto de quando go inisià a scola. Quea a xe a me vecia maestra, mia bona come a vostra. No se podeva gnanca far un fià. Ecome qua coi me compagni de scola. Mi so stà fortunà, so ndà pa un ano anche e scoe che voaltri ciamè e medie. Putei, e el tenpo pasa in presa, sora tuto e sora tuti. E el pasa come un moin che masena tuto queo che incontra, compreso quanto, nel ben o nel mae, nel beo o nel bruto, merita de diventar storia. Salvare na fregola de vita vol dire salvar el pasà, e tradision, a cultura, a lengua. E questo xe sempre più necesario par no perderse un futuro co sempre manco raise piantà inte a memoria.